باب 18. یوسف و فوتیفارٚ زن. تاجرأن بوشویید مصرٚ سرزمینٚ درون و یوسفَ بوفروختید فوتیفارَ کی فرعونٚ محافظأنٚ رئیس بو. خوداوند یوسفٚ امرأ بو و اونَ کمک بوکوده. یوسف خو اربابٚ ورجه خیلی عزیز بوسته و فوتیفار اونَ خو خانه کارأنٚ سر جور بدأشته. خوداوند یوسفٚ وسی فوتیفارٚ زندگیَ برکت بده. یوسف ایتأ خوشگلٚ جوان بو و فوتیفارٚ زن اونٚ خاطرخواه بوبوسته و خیلی تقلا بوکوده کی یوسفٚ نزدیک به. ولی یوسف بوگفته: می ارباب فوتیفار مره اطمینان بوکوده. هر چی کی دأره مره بیسپرده و همه چی اختیار می دس دره. پس چوطو تأنم ا جور گوناه بوکونم به خوداوند و می اربابٚ اطمینانَ جٚه دس بدم؟ فوتیفارٚ زنَ غیظ گیفته و بمو یوسفٚ جا اینتقام فیگیره. هنٚ وسی فوتیفارَ دروغ بوگفته کی ای عبرانی غلام کی بأوردی، خوأسته می امرأ نزدیکی بوکونه و مره رسوا بوکونه، ولی من ایجگره بزم و او فرار بوکوده. فوتیفار وختی ا گبأنَ بیشنوسته، یوسفَ دسگیر کوده و زیندان تأوده.